anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e, chyeju shakawn na lam ni, lam magup hta yawng mayawng ahkying aten manit sakan shagu hta chyeju shakawn na ngu ai hpe e, hkam la lu ai. Ndai ahkying aten shagu masa lam mahkra gaw, gara kaw na byin pru wa ta nga yang, Karai Kasang kaw na re ai. Yawng hkra hte, ngwi pyaw ai manap rai u ga, ngu na shawng nnan shakram yu re. Dahpawt kalang mi bai, n-gun atsam jawm la na matu, lata san tawn da ai Chyum daw gaw, Ga Shagawp laika, daw kaba 3, daw ji 6 kaw e mahta na, anhte ni n-gun atsam jawm la ga, ngu na saw lajin mayu re. Dai hta e, shawng nnan, Chyum daw hpe shawng hti mayu ai, lam shagu hta shi hpe adum nga u, shing rai yang, shi na a lam shading na ra ai. Ndai Chyum daw hta mahta na mungga ga baw hpe e, lam shagu hta shi hpe adum nga u, ngu na ga baw jaw tawn da re. Lam shagu hta shi hpe adum nga u, ngu tsun ai shaloi, anhte yawng hkra hte gaw, ahkying aten manit sakan shagu hta, anhte na sak hkrung hkawm sa lam hta e, Karai Kasang hpe e dum ra na re, ngu hpe ma anhte ni chye ai. Karai Kasang n lawm ai sak hkrung hkawm sa lam gaw, kaman lila sha re. Karai Kasang n lawm ai sak hkrung lam gaw, hkrit tsang ai myit ni hte ka-up na me e, hkying ten shagu hta e, myit ru myit tsang ai lam, myit simsa a lam n lu ai, ngu hpe mung, anhte chye ai. Chyum masa hta mung, tsun tawn da nga, Chyum laika hta mung, lam shagu hta shi hpe adum nga u, shing rai yang, shi na a lam shading na ra ai. Dai ni anhte kamsham ai, anhte hti hkaja taw nga ai Chyum laika gaw, anhte langai hkrai a sak hkrung lam hpe e mi shading ya ai, daru sharin ya ai, matsun madun ai lam ni hpe galaw nga ai Chyum laika rai nga ai hte maren, anhte a sak hkrung hkawm sa ahkying ten hta lam e, anhte gaw hkawm sa na matu lam law law re ai, kaja lam, n kaja lam, anhte a sak hkrung hkawm sa na lam law law re ai. Dai hta e, mai kaja lam hta hkan nang hkan sa na matu, anhte gaw aten tup sharin ra taw nga ai ni rai ga ai, shinggyim masha ni rai ga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang hpan tawn da ai ahkying aten kaw na, shinggyim masha gaw n madat n mara ai ngu ai hpe chye galaw ai. Ndai n madat n mara ai ngu ai asak hkrung hkawm sa lam gaw, Karai Kasang hte anhte hpe daw hka tsan gang shangun ai re ai. Ndai n madat n mara ai asak hkrung lam sha, anhte hpe e hkrat sum shangun ai lam hpe byin shangun ai re ai. Ndai lam ni hpe myit dat yu shaloi, kun dinghku kata hta e, anhte a kanu, anhte kanu kawa tai taw ni, kashu kasha ni hpe e, mai kaja lam hta hkawm sa na matu, shading sharai ya ai, sharin achyin ya ai, lam law law galaw ai. Kalang lang kanu kawa ni tsun ai, ma ndai gade sharin tim n chye na ai, gade tsun timung n madat ai, kanu kawa ni tsun ai. Karai Kasang mung anhte hpe she n tsun mayu nga tawng, Karai Kasang mung anhte hpe e, nanhte mungga daram madat la na ndai hku hkawm nga madai, she n nga nga tawng, Karai Kasang mung. Dai majaw Karai Kasang gaw myit n htum ai, anhte hpe e, Karai Kasang gaw anhte langai hkrai hpe e, anhte a myit ra hku na sak hkrung na matu mung Karai Kasang matut na ahkying aten ni jaw taw nga ai. Karai Kasang shi hpang de bai gin wa na matu mung shi la taw nga ai. Lam shagu hta shi hpe dum na matu mung, Chyum mungga hta tsun da ai, mungga hta mung tsun da ai. Anhte jahpawt shagu yup rawt ai ahkying ten hta mung, Karai Kasang hpe dum ai le. Karai Kasang hpe dum ai. Raitim kalang lang, yup rawt na dum ai hte akyu hpyi na mung malap ai. Karai Kasang hte ga shaga na ahkying ten mung la na mung malap ai. Ndai gaw e, kanu num langai mi, shi tsun ai gaw, hpa baw ta nga yang, Karai Kasang hte e, jahpawt jau jau, myit simsa ai ahkying ten hta yup rawt ai hte, Karai Kasang hte tsun shaga ai lam galaw ai rai yang, shi hta e myit simsa ai lam lu ai, shani tup ma, pyaw ai zawn nga, feeling hkam sha lu ai. Shaloi gaw, Karai Kasang hte e ga shaga ai ahkying aten, Karai Kasang hta akyu hpyi ai, ngu nna me e tsun ai shaloi gaw, anhte a lam hpe ap ai lam rai nga ai, anhte a lam ni hpe e shading ya na matu, Karai Kasang hpe akyu hpyi ap ai lam re ai. Shaloi gaw, Karai Kasang hpe pyi naw gaw, anhte akyu hpyi ap na, anhte a lam hpe e shading sharai ya na matu, ap ai ni re hte maren, Karai Kasang shading ai lam hpe e gaw, anhte gaw hkam ra ai. Karai Kasang gaw gara hku na anhte hpe shading sharai nga ta? Mungga hku na anhte hpe shading sharai ya nga ai. Chyum mungga hta e anhte madat hkam la lam ni mahkra gaw, Karai Kasang tsun taw nga ni, Karai Kasang a mungga ni, Karai Kasang a shadum sharin ai lam ni rai nga, dai hpe anhte ni gaw chye na hkawn hkrang ra ai. Chye na hkawn hkrang na me, lam shagu hta e Karai Kasang hpe e chyeju dum ai myit masin hte e anhte ni gaw sak hkrung ra ai. Chyeju dum ai myit masin ngu hta e, Htesaloni ni kaw shagun dat ai laika langai, daw kaba 5, daw kaji 14 hta e hpa baw tsun da ta? Kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. Hkristu Yesu hta e anhte sak hkrung nga lu ai ngu gaw Madu Yesu a jaw sha re ai. Madu Yesu a marang e anhte sak hkrung nga lu ai, Madu Yesu a marang e anhte ni hkawm sa nga lu ai, Madu Yesu hpe kamsham ai a marang e anhte ni hkawm sa nga lu ai re ai. Dai hta e, Yesu hta e anhte a asak hkrung hkawm sa lam gaw, Hkristu Yesu hta e byin nga ai lam re hte maren, Karai Kasang a myit ra lam mung re ai. Karai Kasang a myit ra lam hkawm na ngu, anhte yawng hkra hte hpe shading sharai ya lam re ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam ni hpe bai myit dat yu shaloi, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e chyeju shakawn na lam ni, lam magup hta yawng mayawng ahkying aten manit sakan shagu hta chyeju shakawn na ngu ai hpe e hkam la lu ai. Ndai ahkying aten shagu masa lam mahkra gaw, gara kaw na byin pru wa ta nga yang, Karai Kasang kaw na re ai. Hpa majaw, Karai Kasang a masing hta re majaw, Karai Kasang hpan tawn da shinggyim masha ni re majaw, ndai Karai Kasang a masing hta hkawm nga ni yawng hkra hte gaw, kaning re yak hkak ai masa lam rai timung, Karai Kasang hpe e dum shai na matu, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na matu, kaning re machyu sanat pala lapran hta e, kaning re yak hkak jam jau ai tsin-yam ahkying ten hta rai timung, nsa sa nga lu ai. Karai Kasang hpe dum nga lu ai ngu ai, ndai lam ni gaw nang chyeju shakawn lu na matu re ai. Karai Kasang gaw anhte hpe e control galaw taw nga ai ngu hpe e nang yin la na matu, nang Karai Kasang a up hkang ai npu hta e, Karai Kasang nang hpe e hkang zing taw nga ai, Karai Kasang nang hpe e makawp maga taw nga ai, Karai Kasang hpe chye ai ngu ai a marang e, Karai Kasang a makawp maga lam hpe nang matut na hkam la lu taw nga ai ngu ai lam hpe e tsun taw nga re ai. Dai hpe n-gun la na matu re ai. Dai majaw, Htesaloni ni kaw shagun dat ai laika langai daw kaba 5 gaw hpa baw hpe tsun mayu ta nga, shada da n-gun jaw hkat nna me e, langai hte langai a asak hkrung hkawm sa lam hpe dai mungga hta gawgap sa na matu re ai. Dai gaw, akyu hpyi ya hte e, akyu hpyi ya lam hpe e n jahkring kau ai sha, akyu hpyi ai lam hta e galoi mung tut tut akyu hpyi nga nna me e, asak hkrung hkawm sa lam hpe gawgap na matu re ai. Ndai gaw, Htesaloni hpung masha ni hpe e kasa Pawlu shadum sharin ai lam rai nga ai hte maren, Htesaloni hpung masha ni hpe Karai Kasang a mungga hte maren lam shading sharai ya, makam masham lam hta e shading sharai ya lam re ai. Dai majaw, Ga Shagawp 3:6 kaw e tsun da ai hte maren, lam shagu hta shi hpe adum na matu, Karai Kasang hpe dum na matu, dum ai ngu hta e Karai Kasang a mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa lam lawm ai re ai. Sha dum nna, aw, Karai Kasang anhte hpe ndai hku byin shangun mayu nga ngu dum nna sha n mai ai. Dum ai hte maren, tatut hkan galaw ra ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai Ga Shagawp sara wa tsun da ai hte maren, anhte a asak hkrung hkawm sa lam, dai ni nhtoi nnan hta e anhte hkawm sa lu ai hte maren, ndai nhtoi nnan hta e Karai Kasang hpe dum u, Karai Kasang hpe yup rawt ai hte, Karai Kasang hpe dum dat ai hte maren, ndai lam hta e Karai Kasang anhte hpe e gara hku ra sharawng ai. Karai Kasang shi a masing, dai ni na masing gaw gara hku re ngu hpe e, Karai Kasang nang hpe gara hku shading sharai ya na ngu hpe e hkam la u, mungga hte anhte ni hkam la na me e, myit sawn shachyaw na me e, ndai mungga hpe anhte gaw tatut shani shagu na asak hkrung lam hta hkrang shapraw sa wa rai yang, Karai Kasang a myit ra ai hku anhte hkawm sa rai yang, Karai Kasang a chyeju hkam la lu na re. Dai majaw, jahpawt manap, anhte a ahkying aten ni, anhte a asak hkrung lu ai ngu ai hpe e, ndai lam ni mahkra gaw Yehowa Karai Kasang hpan da nhtoi nnan re hte maren, ndai nhtoi nnan hta hkawm sa na, hkawm sa taw nga ni, anhte yawng hkra hte gaw, lam shagu hta Yehowa Karai Kasang hpe dum let, Yehowa Karai Kasang a shading sharai ya lam hpe hkam la na matu, Yehowa Karai Kasang hpang de sit shang na, akyu hpyi ap nawng let, anhte a nhtoi nnan hta e asak hkrung sa wa ga ngu na ndaram myit hte n-gun atsam jawm la lam rai sai law.